या बतसिया, बतसिया रिया। हाँ भइया, का बोलायो है? अरे आओ, इहे झोरा लइका जाए, हम पेठा लइका आ हई। अले हो, अरे सुनो, आई गा हाँ पहुना। अउ अपना वहाँ सथवा एक ठू पुछिया ही लइका आ हैं। अरे हाँ, कम से कम पानी वानी पियाए दियो, गर्मी मँ इतने दूर से आ हैं। भइया हो, अइसने जीजा परे बज्जर, पानी वानी दियो क हमार नाहीं मन कहत है। जब बप्पा बेराम रहे तो झाँके नाहीं है, अब आ हैं अपन कोटा पूरा करे। अरे चुपाई मार, चुपाई मार, त पानी धानी पियाए दे, हम खटिया गिराए दिहे हई, वहीं बइठा हैं। जाइत है हम हाथ गोड़ मुँह धोवे, ओकरे बाद जाई उनके दूनों जने से भेटाई। ठीक है, जब कहत हा तो पियाइ दीत है। हाँ, जीजा हो के जीजक दुम, चला आए टांग उठाए रे। ससुरारी के मनइन से उन्हें नाहीं मतलब है। पानी वानी कुछू नाहीं पूछे के मन कहत रहा जीजा का, लेकिन भइया कहत हैं तो जाइत है पियाइ दीत है। ऐसा साला जीजा आया है कि जो फॉर्मेलिटी अदा करने आता है। पानी वानी पियो आप लोग। अरे का, कौने वर सूरज उई गए रहे कि अब की मने पानी वानी पिवाए दिहेउ है साली साहिबा से। हाँ, तब की आवा गइ रहा तो झुराए गवा गइ रहा पानी बिना। अरे हमरे ससुर जी कहाँ हैं, तनी भेटवाए दो, भेटिया कइ ली औ निकरी हम। बइठाए दिहेउ अइसने जगही तू कि ना हेको पेड़ है ना पल्लो। का करबो पेड़ पल्लो, हाथी बकरी हो, चरा लो का? अरे मर्दवा सामी, तनी तमीज से बोलो, तहार जीजा लागे हो, अइसे तुहाँ कहे के चाही कि चरया हो? मने तुहाँ वह गोरू ओरू देखात हा? नाव गोरू आहे है तो गोरू देखाबे करिहैं। हाँ, मने बताओ, तमीज से तो तू बोलत ना हो हमसे। मने यहाँ बइठाए दिहे हो, आधा घाम लागत है, आधा छाँह है। कम से कम कहूँ पेड़ वेड़ देख के बइठाए होते तो तनिक जियरो जुड़ात। आजा मर्दे, का यहाँ तहार जियरा जुड़ाई, वइसे घमछहियाँ देख के बइठाए दिहे हैं। अरे तो कहाँ लइके जाई, बगिया म बइठाए दी? ढेर पेड़ पेड़ करत हो, अब पेड़ के मजा चखवाइत है। हाँ तो तनिक लइ चलो हवा बयारी म, अउर का, बढ़िया मस्त हवा लागे देही माँ। अउ ई पनिया पिवावे के बाद साली साहब क कहाँ भेज दिहो? तनी हाल चाल लीत उनसे। अरे तो अब पानी वानी पिवा के चली गए। होइ सकत है पकौड़ी उकौड़ी तरति हुवँए। अउ का न सोचति हुवँए कि हमरे जीजा आ हैं, हमरे जीजा के दोसवा, त लाओ हलवा अलवा बनाइ दी। के जाने, अब तो इनके लोग जाने का खवइहैं पियइहैं हमरे लोग का। खटिया गिराइ दिहे रहो, बइठि गए रहन। साली साहिबा आई, पेठा दइके पानी पियाइ दिहीं। ओकरे बाद माँ आवत आवत तू आधा घंटा बाद आयो, और तब से कब्बो घाम कब्बो छाह यहीं मुरझित है। अरे हम नला लगा चला गए रहन हाथ गोड़ मुँह धोवे। अरे तो मने साली साहिबा का पकौड़ी उकौड़ी क आर्डर दिहे हौ, तरत भूजत ही? सरऊ लोग आ हैं, ससुर बेराम रहा, देखाए कि खाए, कुछ समझ म नाइ आवत है। जिउ तो कुल मिला के इनके लोग का खाए म लाग है। रहा, अब्बा असली पकौड़ी खवाइत है आज। अइसन करा जाए कि आप दुनो जने करती एक एक सेट कपड़ा ला हई। अरे हाँ, मौसी मौसिया कहिन कि दमाद होवइँ, दुई दाई आए नाई पाए, अब की दइ दी। अब देखो, जब जब आहो तब तब लड़ाई झगड़ा क बवाल में माँ हो, तो हमा कपड़ा लत्ता दियत बनत नाई रहा। तो मौसी मौसिया कहिन कि चला जाओ बाऊ, तो गयन है, लइ आयन है दुनों जने करती यक्के में की। चली चली, नहाए नहाए पहिन लो आप लोग। अरे वाह दोसऊ, अब की तो गठाए दिहो हमारी, तो कहो हौ सिल्ला पड़वा ना आ रहा। हम्मइ तो तोहरे ससुरारी म आए बड़ा फायदा होइगा दोसऊ, एक सेट कपड़ो मिला। हाँ मर्दवा सामी, अब की लागत है स्वागत बढ़िया होई, खवइबो पियइबो नीक करिहैं कुल। हाँ, हमहू के लागत है सारे चेता था कि केतनो होए तो दमाद होए, आ है दोस लइके। हाँ हमार दोसऊ, हमहू के लागत है दिना बहुरत है। अच्छा ठीक है ना, हम चलित अउर आगे का व्यवस्था देखे, अउ आप लोग नहाए धोई के अउ वहीं पेड़वा लगा पहुँचो, अच्छे हवा खवाइ दी। तो समझ म नाई आवत है, का करे नहाए धोई के। अरे दइ दिया जाए वइसे कपड़वा, लिहे जाई बैगे मा अउर का, चाहे पन्नी मा। हाँ, अब ओका कौन जरूरी है कि नहा के ही पहिनी? अरे लिहे जाई। अरे नाहीं, दुई दाई से आ हो आप, कपड़ा न लत्ता न कुछ न का हो, लड़इए झगड़ा माँ हो जब आ हो तब। एही से मौसी मौसिया कहत हैं यहाँ से पहिन के जावँ। अरे अच्छा चलो ठीक है, पहिन लेबा, पहिने म कौनो है। ठीक है, तो आप लोग घुसलखनवा तक चलो, नहाओ धोवो तब तक। हाँ हाँ चलो, आवा जात है। आओ, अब्बा हवा बयार खवाइत है। कहो गोरुआ हे, अरे ई तोहरे ससुर जी अपने मेहरारू के बहिन के लड़िका का काहे राखे रहत हैं हो? मने देखत हो ई सार यहाँ का सर्वे सर्वा मालिक बना है। अरे मर्दे, आनुक दानुक नाहीं केव है तो राख ली यहाँ, अउर का हो। जब जानत हो कि हमरे ससुर जी के खाली बिटिये बिटिये ही, आम खाए से मतलब है, गुठली का करे गिनी, चाहे जेका राखा, वनके घर। चलो दोसऊ, गुसलखनवा के लगा बोलाए हैं, चलो नहाय नहाय पहिना जाए। चलो चलो, नवा नवा कपड़ा एक्का में की हमार तहार आइ गा है, अउ हम्मा लागत है नीक नेउर बढ़िया बढ़िया अंदरवा बनतो होई कुछ। हाँ, उहे तो कुल हमरहू मन मँ लड्डू फूटत है कि नवा नवा कपड़ा आइ गा है, चलो नहा नहा पहिना जाए। ओकरे बाद मँ पेड़े क छाही क हवा खवइहैं, ऊपर से कुछ नीको नेउर बनत होई खाए पिए के। अरे हमार गोरुआ हे दोसऊ, उहे तो हमहू तब से मने मन ई सोचित हई कि नीक करेन दोसऊ तोरे सथवा चला आएन, एक सेट कपड़ो मिला, बढ़िया बढ़िया खौहुक मिली, अब्बे चलत के रुपयो पैसा बिदाई मिली। मने चलत का हौ सिल्ला पाड़े से कहे है, अड़ुड़वा से कहे है कि चला चलो हमरे ससुरारी, दुनो मिला नाई आओ क तैयार भए। अरे तो उनके लोग का नसीबिया कटत रहा ना। हाँ, पावे क हम्मे लिखा रहा दोसऊ। अउर का दोसऊ, तू हमरे दुखे सुखे तना दाई कामे आ हो, तो ऊपरो वाले सोचे होइहैं कि इनका दोसवा अब की पाए जाए कुछ। अरे मर्दवा, अब हम जब तू कहबो कि हमरे ससुरारी चला चलो, तब हम तोहरे ससुरारी चलावा करब तोहरे साथे। हाँ तो चलो उठो, ई नीक नीक चीज पामे मा काहे देरी करा जा मर्दवा। हाँ यार, अब की तो जान लियो सुख के गगरी में बोरी उठा है तोहरे ससुरारी आई के। अरे मर्दवा सामी, तहार मुँहबोलवा सरवा फिर से आवत है। घुसलखाना लगे कपड़ा उपड़ा आप लोग का धइ आन है, यक्का में की दुनों जने क आए। अउ पहिले तो इंतजार किहन, आयो नाई वहाँ तक, तो कहन लाओ जाई देखी। अरे बस यह उठही वाला रहन। हाँ तो तनी जल्दी करा जाए, फटाक से आवा जाए। ये सरऊ कै दाईं सुनाए, एक मा की दोनों जने खाए। आओ चलो चली, नीक काम मा देरी काहे? चलो चलो दोसऊ। अरे तनी लठिया हटाइ लियो, मुँहे पेल देबो। अरे हलौ, हटाइ लिहन। हाँ, मने अपने दमाद के मुँह मा तो जाइ कै हूरी नाहीं देत हौ, हमरे मुँह के लगे हिरकाए हौ। कहो सार, मने यह मेर कै तू पेड़ खवा खवावत हौ। ढेर बोलेव ना, नाई तो अब्बै लाठी हमरे मौसिया के हाथे मा है, अब्बै हमरे हाथे मा आइ जाई। अरे सासू माँ, मने तोहरे नाई तनिको दया दरिया लागत है, दमाद होई, पेड़ से बन्हाइ कै मरवावत हौ। अरे अबहीं कहाँ एक्को लाठी परा भइया? हौ लियो, तू सोचत हौ परै का? अरे जाव गोरू, आइ गा जब तोहरे झांसा मा हम परेन। मने हमरे गाँव के दुइ लड़िकन कै नसीब कटा जानो। एक हौसिला पांड़े कै सिफारिश करेन, उ ना आवै तैयार भए। एक जने हमरे गाँव कै अउर हुए, उनका सिफारिश करिन, उ ना आवै तैयार भए। इनके सारे के झांसा मा आइ कै हम फिन से तैयार होइ के, मने बताओ, यहाँ बान्हा बाटी और मुँह के लगे लाठी हिरकाए रहे बुढ़ऊ, तो अरे हमार बाएं ओर कै दाँत पिरात है। न खाना, न पानी, न चाह, न पकौड़ी। अरे हमार दोसऊ, हम नाई जानत रहेन ना कि सारे बान्ह दीहैं अबकी। खाओ, पेड़ खवा खवावत हैं तोहार सार और ससुर। आखिर मने कौने वस्तु कै सजा मिलत है हम्मैं? बताओ, तोहरे लोग बताओ, हम कवन गुनाह करे हई? काहे बाऊ, तू गुनाह नाई करे हौ? हमार बिटिया हसे गई तोहरे यहाँ, मार सेंत कै बनावा खावा नाई पावत हौ का? तब उ काम करै, खाना बनावै, तो ओकरे साथे साथे लाग रहो। कुल तो करी थे दादा, काउ बाकी है, काउ नाई हम करत रहेन। अरे सार नाहीं कै, मेहरारू सेवा करत रहो, एक बदले तो आज हमहूँ बान्हा हई तोहरे नाते। मने इनके लोग करिया करिया कपड़ा पहिनाइ दिहे हैं, जान परै हमरे लोग जल्लाद रहेन। मने हमरे बुढ़ऊ बेराम रहे, और हम फोन करेन हसे कि भइया हो, चला आओ, उनके मुँहो पेटो लाग है। हाँ, तब नाई देखाए परे, अब चार दिन बाद आवत हैं। मने बताओ, केकर दमाद अइस करिहैं कि ससुर बेराम रहै और मरि जाए तब आवै देखै? अरे तो ओकरे सजा मा अइसै दमादे का बान्हि कै मारै खातिर लाठी उठाए रहा थें। अम्मा, मरि तो नाई गा हैं, ठाड़ हैं लाठी लिहे हैं, ई तो नाई है कि मरि गए। काहे, मने मनावत रहौ मरि जाए? काहे मरै? कुल मिलाय जुलाय के यह ओरहन देना है कि जब बीमार थे हमारे मौसिया, तब तो तुम झांके नहीं कि हमारे ससुर बीमार हैं, तो लाओ चला जाई। जब वो ठीक हो गए, टनमन हो गए, हाथ पैर बढ़िया चल रहा है, लाठी हाथ में उठाए ठाड़ हैं, तब तुम देखने आए हो। अरे तो हमार कौन गलती है? चार दिन से जे वीडियो देत रहे तेही बेराम होइ गइन। हाँ, मने जे बेरामी कै स्टोरी बनाए रहे तेही बेराम होइ गए, तो चार दिन से वीडियो नाहीं आ रहा, तो कहाँ से चला आवत है? अइसन है अम्मा बाऊ, छोड़ दो तोहरे लोग, हम होई इनकै दोस्त। हाथ गोड़ जोड़ि के हम्मैं कैसो मनाय दनाय के लइ कै आए रहे। दुइ दोस्त और वही गाँव कै हवैं, वन्हन आए नाई, तैयार भए। हम इनकै दुख दर्द समझ के कि लाओ अच्छा दोसवा हुआ, कहत बा चला चलो ससुररिया बहुत, लाओ सथवा चला जाई। अब हम इनके साथे चला आएन तो हम कौन गुनाह करे हई? साथे आवै वाले कौन गुनाह बा? हम्मैं छोड़ देउ, इन्हैं बान्हि कै मारो चाहे राखो, हम जाइत अपने घरे, छोड़ो हम्मैं। अरे हमार दोसऊ, अइसन काम ना करो, दोस्ती निभाओ। जब अबहिन तक कुल निभावत चला आयो तो अबहूँ निभाओ दोसऊ। बप्पा, दोसवे और खतरनाक होत हैं, दोसवे भरा ना। इनही लोग उल्ला देत होइहैं जीजा का हमरे, तब्बै जीजा बनावै खाए से कतरात हैं दीदी का। हम तो कही था ना बप्पा, लठिया लइके मुँह मा हूर दियो, यही दोसवे का कचरो। जीजा इतना बढ़िया दीदी कै हाथ गोड़ दबावत रहे, पूरा सेवा करत रहे, और ये दोसवे उसवे भर दिहिन कान और जीजा अब नाई करा चाहत हैं। अरे बाप रे, हम का करी, उन्हैं बोली? वो चाहे रोज आरती उतारैं अपने मेहरारू कै, हमसे का मतलब? हमार कौनो दोष नाहीं है, हमार ये दोष है कि हम इनके साथे चला आएन इन्हैं दोस्त जानि के। हमार दोष बस इतना है कि हम इन्हैं दोस्त जानि के आएन। अब आज के तारीख से आप लोग हम्मैं कबहुँ देखबो नाहीं, बस छोड़ देउ, हम जाई, इनका जौन करै का हो तौन करो। अरे नाहीं दोसऊ हो, अकेले ना छोड़ के जायो। अरे गोरुआ हे, तू तो चुप्पै रह्यो मर्दे। मार्यो नास भा, अपना बर्बाद भा हौ, सथवा हमहूँ बर्बाद करे डारत हौ। कहो, बड़का दमाद तू भा हौ? हम जब बेरमवा रहेन, हमार मुँहो पेटो चलत रहा, और बुढ़िया हमरे फोन किहिस, जाति का हम फोन किहेन कि बाबू हो, दमाद हो, चला आओ, चलो कहूँ दर दवाई कराइ दियो, कहूँ चलो गुलूकोसवै चढ़ाइ दियो, तब तो तू नाई झाँक्यो। और अब आज घरी ले हमरे सढ़ुआइन कै लरिका हमार कुल किहिस, तो जब अब हम नीक होइ गएन, तब तू आए हौ कोरम पूरा करै। हाँ, अब ठीक होइ गए, तो आए हौ ओरहन छोड़ावै। जब तू जानत हौ हमरे खाली बिटियै बिटिया हीं, तो आखिर तू दमाद हौ, तो तोहार फरजिया नाई रहा कि आइ कै हमार दर दवाई कराए होतौ, हमरे गुलूकोस चढ़वाए होतौ, तनी ताकत कै कौनो कैप्सूल उल लिहे होतौ, टानिक वानिक खरीदे होतौ। बताओ, कुल हमरे बहिन कै लरिका किहिस। अरे दादा, हम एका गोरुहवा सारे अपने दोसवा का कै दाईं समझाए हई कि जब तू नवासगीर दमाद होइ गा हौ, नवासा पाए हौ, तो तुम्हैं अपने सास ससुर का पहिले देखै का है। अइसे अगर समझावा करो तो वे तनी सुधरैं, तो हम्मैं तो लागत है कुछ अइसन अड्ड बड्ड समझावत होबो कि वे सुधरै के बजाय और बिगड़त हैं। अ का मर्दवा स्वामी, हम के होई उन्हैं समझावै और सुधारै वाला? छोड़ दियो ना ससुर जी, अब गलती होइ गा है। अब जैसे बेराम होबो, फोन करबो, फौरन हम आइ जाब। तो ठीक है, 4 घंटा और बान्हे रहब अइसे, 4 घंटा बाद छोड़ देब, यहाँ देखाए ना पड़ो। बाप रे बाप, ई 4 घंटा तो बहुत बड़ी चीज होइ गा है। यहाँ हम 10 मिनट नाहीं खड़ा होइ पाइब, हमरे पेशाब लाग है। काव नास नाहीं कै, ललात हौ, ठाढ़े ठाढ़े मूत लियो। कम से कम 4 घंटा बाद छोड़ तो दीहैं। नाहीं, दवाई करब बहुत बढ़िया रहत है ना, दवाई कइ दिहेन ना, तो अब तू सेट रहबो। चलो हो बतसिया कै माई, परसो खाई। हाँ, हाँ, चलो खावा जाए। चल रे बहिनी बतसिया, बढ़िया सलाद उलाद काट, खीरा उरा खाई। चल बहिनी बतसिया, चल निकार खाना, हमरो बहुत जोर भूख लाग है। चलो, चलो, फटाक सेती सबै, डरियाई था हम खनवा। गए कुल मिला सलाद उलाद लइके खाए बढ़िया। ये चिरका हे, हम तो यह कही था ना दोसऊ, तू अपने ओरिया खींचो, हम अपने ओरिया, कि जौने घिसिर के रसरिया कटि जाए। और ई 4 घंटा परि जाई बहुत लम्बा, और एसे पहिले भाग चलो। हाँ सरऊ, कै जने चुतरो कटा हमार। अरे रहै दो, ना अद्द जद्द बोलो दोसऊ, का करी अब, जब अइसै ससुरार मिलिन गए तो हमार कवन गलती है? एकरे सारे कै बिटिया कै सेवो करी था, ऊपर से एतना सजो दिया था। अरे मर्दे, चुपाई मारो, यहाँ सार वार ना कहो अपने ससुरवा का, ना फिन से आई अब्बै तो लठिया लाला फोरि डारी अबकी। वहीं चलो, कैसो जान छूटै, घरे पहुँचो तो वहीं अपने घर से जितना गरियाए पाओ गरियाओ वन्हन का। यहाँ भाई ना कुछ कहो, नाई तोहरे चलती अब फिन से बरसिहैं कूल्हा के ऊपर। अरे अच्छा तो दोसऊ, जौन कहे बाटी हुआ एक्टिंगिया करो, कि पेड़वै उखरि जाए। जोर लगा के हइसा! तनिक तनिक खोखर होइ गा दोसऊ। हाँ तो कहेन ना है, घिसिन घिसिन काट दियो, देखो बीचौं खोखर होइ गा, दूरे दूरे होइ गवा गए, बस अब कटही वाला है। थोरिक देर और दोसऊ, चाहे पेड़वा सहित चला चला जाए घरे। दोसऊ, प्रयास जारी राखो, हैं, प्रयास जारी राखो, अबहीं कुल लीलै बैठा हैं, हूरतै होइहैं कुल। बस बस हमार दोसऊ, थोरिक देर और साथ दिहे रहो। हाँ, कैसो अइसे पेड़वै सहित गौंवा ना खींचो, अब चाहे जे खोल देई राही मा कहूँ। हाँ हाँ, खींचे रहो हम्मैं और अइसे खींचे रहो जैसे खींचत हौ, गोरुआ हे। मारि डार्यो नास तू, तोहरे झांसा मा आइ कै हम भोग लिहेन तोहरे ससुरारी, अब तो कान पकड़ लिहेन, अब कब्बौ नाई आइब। और खींचो सार।